Pauchapna nei ka pauchap diu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, hun bangchan hem chia ta ka la guanggalnateu haw a taktak in lei chansak a, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni tâk ah hin zia tak ah la kochuamte tawh la thu la la kipawlkhawm ding ka hinau ah, hun bangchan hem ka kipawlkhawm tau a, tu'hin la thu gen dingin ka kisingsa uh. Keima thugentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inla, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Ka mimal mal un, ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Malaki bung 3-na, Malaki bung 3-na châng 16 ah kipat in 18 chan hi sim le hin uh ka nuam a. I la bawl ngai diam ka he pua, ken nok ka sak ziakin leh pha ka sak ziakin hung bawl ing ka tin. Malaki bung 3-na châng 16 ah pat a 18 tiang hi Bible chawi siasia in i simkhawm ding un ka hung chial a. Pêk 1248-na nuai ahi. Pêk 1248-na nuai ah, Malaki bung 3-na châng 16 ah kipat a 18 tiang hi Bible chawite'n a ging ah i vak simkhawm ding un ka vak têl, ka hung têl ahi. Malaki bung 3, châng 16 ah kipat a 18. A pêk ah chun pêk 1248-na nuai ahi. 1248 nuai kha ahi. 1248-na nuai ah, Malaki bung 3-na châng 16 ah kipat a 18. Simkhawm hitiu, i mu tak uh leh a ging in vak simkhawm hitiu, sim diu le. Chun, Lalpa lau mite a kiho un, Lalpa'n tepte in a ngaitha, Lalpa za a a min ngaitua zingte chu teptena lekhabu chun a ziklût tai. Sepai honte Lalpa chun, amau chu kei â ahi tiu in, thil ka hun bawl ni phat leh amau chu ka gochan bikte hin tiu in, min a na sep piak a chapa a duat gual un amau chu hawi ding ka hi. Zia tak chuleh, midik leh migilo kikhiak dan leh Pathian nasêm leh sêmlote kikhiakna muchian ta'n lau. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. Ei u hi camp mang zo pan i hiu a, spiritual workshop i tiu kha maw, a la mang zo pan i hiu a. Kua kua a hi a nut kol hek chak thak a um diam? Bang bang gual nutte haw hek chak thak a um diam? A lo leh a kol kit gam zing ta le a um kha diam? Ahiloleh a coolant sâng ngai, engine oil sâng ngai, bangzat i um un, tu camp sung ah khan i sâng diam uh ka he pua. Thau lam malsawmna tamtak mai i la chan ngei ding uh ka kinêm a. Chuleh VBS te le conduct zom i hi. A hun kha kei u lam inle ka la he a, hilele a hung pang man ka um ta pua ua, da um a, hun man tamtak mai tha suak ka hiu a. Pathian in damnate ei pia'n tin, hun dang, kum kit dang, kum dang vêl ah Pathian in pha a sak ah i bawl kit thei u leh pang dingin keu le hung kising sâng ka tin uh. Pa mai ma ma zing ka sa. A diak ah khanglaite, khanglai camp i ti ua khan, mi tamtak mai in thupukna thak ti chu decision la lâk thak um ngei ngei dingin ka taksang a. Ziate haw kha hetmil lo ding ahi. Bawzui ding, sepdaw guat ding ahi. Thupukna ahiloleh decision a la la kha lo i hi tâk inle, mihing khat i hina ah khan kingaitua veng veng ah i hinkhua i mat poimaw ahi ti chu i hetsa hile a vêl i het kit dingin doi um ka sa. Tuni tâk ah hin i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, bang gual ah tepte, ahiloleh bang gual ah hetzing la nuam em ti hi i thupi ding uh ka hung têl ahi. Bang gual ah hetzing la nuam em, ahiloleh bang gual ah tepte la nuam em ti hi i thupi ding uh ahi. A ziak chu i Bible châng simnau chun, chun, Lalpa lau mite a kiho un, Lalpa'n tepte in a ngaitha, Lalpa za a a min ngaitua zingte chu teptena lekhabu chun a ziklût tai, a ti ahi ziakin, tepte tak ah hin Bible i sim tak leh lekhabu a kizik a tam a, hinna lekhabu, hetzingna lekhabu ti haw gen ding a chuam chuam um a, Bible thute ahiloleh kumtuang hinna lekhabu tite haw zik ding, a kizik Bible hin a um a, hite haw chu ka gen gawp ua, teptena ti pen chu i gen guat ahi. Tepte ah i um ding pen uh hi ei u doitêlna hilo ahi, ti a kichian a. I pian ding uh hile ei u doitêlna ahi pua. A dik hi maw? I pian uh hi ei u doitêlna hilo ahi. Kei ka nuam ah hung piang ka hi kiti khat cha le ki um lo ding ahi. Pathian lemguat ah piangte i hiu a. Zia tak ah tepte ah i umna ding uh hile ei u doitêlna kinga lo ahi. Ei siampa doitêlna ah, ei siampa ti dan ah tepte hi zaw ding i hiu ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Bible hi hoi tak cha i sim ahileh, Pathian in mi khenkhatte haw a la teptena ahi ti leng le ti thei ding khawp in mu thei in a um a. Zia chu a kichianna ding ah chun mun khat bak sim vak leng, Vaihawmte, Judges bung 12-na a khun a kizik a. Tak khu i sim ahileh, teptena ding ah a la kisiam ahi aw ti ding khawp in a la um a. Vaihawmte bung 12-na châng 8 a pat in 15 tiang khu sim leu chin, mi pathum chanchin a la kizik a, lengte ahi a. A masapen ah in châng 8 a pat châng 10 tiang ah hin Ibzan chanchin a la kizik a. Zia chun bangtin a kizik em i ti leh, Ibzan chun chapa 30 a nei a, ama chanu 30-te chu gamdang mite tawh kichênsak a, ama chapa 30-te zi ding chun gamdang mite a la khawm a. Ama'n Israelte chung ah kum 7 vai a hawm ah a thi tai, a kiti chu. Ibzan a teptena chu, a kiteptena chu zia chu ahi. Chun Elon vaihawmna a ban ah khan châng 11 a pat 12 khan a kizik a. Ama â chu bang kizik em i ti leh, kum 10 vai a hawm hi ti a kizik a, a dang um lo ahi. Abdon chanchin a nuai ah khan a kizik suk kit a, bang a kizik em i ti leh, ama chun kum 40, ama chun chapa 40 leh tupa 30 a nei a, a chuanna ding uh sabiltung 70 a nei a, a siampiak a nei ui a ti. A ban ah chun bang kizik em i ti leh, Israelte lak in kum 8 vai a hawm hi, a ti. I cheng bep chu tepte ahi kit ahi. Bible hi i sim ahileh, mi tamtak mai tepte ah a la um dan uh mu dingin a um a. Jawlneite hun lai ahi ziakin leh lengte hun lai ahi ziakin zia gual chun tepte in a um u. Tuni hin kochuamte hun ahi tâk ziakin jawlneite a hem ahiloleh lengte a hem tepte ding a um ta pua. Tepte ding jawlnei leh leng hi ta chu kuate hi vem ti leh kochuamte haw hi hi tau ahi ti kihetmil lo ding ahi. Zia kochuamte chu hi tâk ziak ua chun Pathian in teptena lekhabu ah chun nang, kei, ei tepte zing, ei zik zing ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Châng 16-na, Malaki bung 3-na châng 16-na i simnau chun, Lalpa lau mite a kiho un, Lalpa'n tepte in a ngaitha, Lalpa za a min ngaitua zingte chu teptena lekhabu chun a ziklût tai, a ti. Zia kigen hi kuate hem i ti leh, a diak in piangthakchate â ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuamte piangthakchate haw hi tepte ah um i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu ka gen zing lai ah chu i vangphatna ma ma uh khat hung gen leng. I pianthak masang ah hinkhua i la mat pen kha chu tepte in a um pua, vangphat um ahi. Zia bep chu hilo in i vangphat diak diakna kit khat hung gen kitna lai ding hileng, Pathian in i umchan, i kiholimnateu haw a en a, tepte tâk a sakte haw chu hetzingna lekhabu, teptena na nga ah chun a zik ahi tina ahi. A leh zia hi bang ziak ah Pathian in tepte ahi em ti leh, i sep dan dungzui chiat ua kipakman ei la pe nuam ahi ziakin a tepte hi zaw ahi. I vangpha u maw? Pathian in tepte tâk a sak lote tepte lo ah, tepte tâk a sak, kipakman piak tâk a sakte bep tepte i hi ziak ua chun mi vangpha tawpkhawk i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Aw, zia chu ahileh nuam chu la, ut dan dan um ziang ding ti kha hilo ahi, hilo hial ding ahi. I pianthak nung ah i hinkhua mat hi umza nei tak ahi ngai. Pathian kipakna tâk, Pathian pom tâk ahi zing ziang ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible ah hin a phalam ah etton tâk ding tepte ah a la um bangzat hem a la kizik a. Ziate lak ah chun khat le ni vak gen le hin, Pathian in Abraham Pathian gualpa sak hial in a la um a, Abraham in Pathian lung a tuak a. A thi nung in a chapa Isak in vangphatna a chang ahi ti i Bible in a kizik ahi. Nang phatna khan la chate tiang ah, la tu la cha khang tiang ah vangphatna chang theina ahi ti kichian tak mai mu dingin a um a. Abraham chu Pathian gualpa sak in a um a. Pathian tawh va kikoi ah, vâk vêl vêl ah kithuah gualpa ti kikoi ahi pua. Pathian thu dungzui ah hinkhua a mat ziakin Pathian gualpa sak ah um ahi. Jakob bung 2 châng 25 kha sim leu chin a gen a, chuleh Genesis bung 25 châng 7 kipat a 11 tiang kha sim leu chin zia thu chu a la gen ahi. Chuleh a dang khat gen kit leng, pani vêl gen ding ka ti ziak chun David chanchin gen ding hile hin, Pathian in David hi ka lungthim gualpu a ti in a la gen ahi. Samuel pakhatna bung 13 khu i sim ahileh châng 14-na khun a gen a. Chuleh Thuthung Thak lam ah le Nasepte bung 13 châng 22-na khun le a la gen ahi. David chu Pathian in ka lungthim gualpu ti in a la gen ahi. David chu ngaitua leu chin, ângkawmpa, tualthatpa ti ding hi napi ah, Pathian in ka lungthim gualpu a ti chu a lamdang ahi. Zia chu tuni'n nang leh kei le Pathian in ka lungthim gualpu a ti thei ding un ama doi gual in hinkhua i mang thei ahi ti i zil dingin ka doi ahi. Midang mak tak mai ah kitepte dang khat vak gen nalai le hin, Pathian in Bible ah a la gen ma ma khat chu Khangthu a khun a kizik a, vak sim leng. Khangthu panina bung 21-na châng 20 ah chun hiti'n a kizik a, Jehoram chanchin ahi. Châng 20-na chun, a vaihawm lim ah khan kum 32 mi ahi'n, Jerusalem khua'n kum 8 sung vai a hawm hi. Ama ngaina khat cha le um lo in a thi tai. David khawpi chun a vui sâm un, lengte thân vang a chang zo puai, a ti chu. Jehoram kiteptena hi chu ut a um sâm pua e maw. Leng hi ding, ama ngaina khat cha le um lo in a thi tai. Tuni ei uh bang gual in mite, ei uh bang gual in Pathian in ei tepte diam? Ama ngaina khat cha le um lo in a thi ta'n. David khawpi ah chun a vui ui le hilo, David khawpi ah chun a vui sâm un a ti chu maw. Vui lo ta vang hi ding dan eu chu. David khawpi ah chun a vui sâm un, lengte thân vang a chang zo puai ti nalai chu, leng hi ngal a. Zia chu ama chanchin, Jehoram chanchin ahi. Chuleh Bible hi i sim ahileh tha na um ma ma khat chu ken Game Village lam ah Christian Fellowship Church kikhop tak ka gen guat chu, thupi a ka mat guat chu, Pathian in Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jakob Pathian ka ti ding hi, a kiti ding hi a zakcha lo ahi. Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jakob Pathian ti hi thupi mang in ka gen guat ahi. Jakob, Israel kiti ta. Ahiloleh bang ziak ah Pathian chu Abraham, Isaac, Jakob Pathian kiti ding zakcha lo ahi diam? Tuni'n ngaitua i tiu, kochuam mipite haw'n, a leh tuni hin kochuam memberte i hi vang, nang Pathian chu nang Pathian kiti ding a zakcha diam, a nuamna diam ti hi kei leh kei maw, kei leh kei ka kitestna i ti diam, ka kingaitua sekna khat ahi. Kingaitua i tiu, tuzan a hin Pathian chu nang Pathian kiti ding a nuamna diam, a zakcha diam? Nang chu a Pathian, ka Pathian la ti ahi'n, ama chu nang Pathian kiti ding chu a nuam diam, a zakcha diam ti hi ei lam kingaitua kham ting ma ma in ka ngaitua ahi. Tuzan a hin suapite haw, Pathian leh mihingte haw'n bang gual in hung he zing leu, hung tepte leu la nuam em? Tukum 2022, 2022 maw, zia sung a hin Pathian in bang gual in a hung tepte diam? La ngaitua kha ve zi. Kum 2022 sung a hin Pathian in bang gual in a hung tepte diam? Teptena lekhabu kiti a um a, zia chu Khristian gingtu piangthak chate â ahi. I mimal mal uh â dingin um dingin hisap ta le hin, zia ti hi teptena lekhabu um ta henla, sâng chun zia hi ti ti ve, zia ti hi teptena lekhabu nang â ding um ta henla, hileh pêk bangza tukum sung in a kizik diam? Zik um nailo chu um lawm lawm din ka taksang pua. Pêk tampi kizik ta, bangza hem i um ding ka taksang ah ka kinem a. Pathian in a tepte ah a zik ding um zing ziang dingin kingaitua leng ka nuam ma ma zing ahi. Hetzingna lekhabu ah chun bang gual in zik hile chin la nuam diam? Zia chu i kingaituana ding uh ahi, eima chiat i kingaitua dingin doi um ahi. Châng 17-na, Malaki bung thumna châng 17-na khan, Sipai honte Lalpa chun amau chu kei â hin tiu in, thil ka hun bawl ni phat leh amau chu ka gochan bîkte hin tiu in, min a na sep piak a chapa duat gual un amau chu hawi ding ka hi, a ti. Pathian doithaw, a gochan bîk a cha duatte gual in i um na vem? Kingaitua hitiu. Pathian doichuam ma, Pathian doithaw, a gochan bîkte, a cha duat ma mate gual in i um na vem? Pate, nute haw'n, i chate haw'n i thu bangzat vei a mat lo tak ua leh i duat dan kha hung kisâng ta kha, ti le hin uh kibang chiat lo ding ahi. Hile le kinei chiat a chu ma, i chate i duat dan kha, i thu a mat u leh i duat dan, i thu a mat lo ua leh i duat dan kha kibang lo ahi. Chate haw'n le kihe ahi, ka pate ka nute'n ei duat dan uh hi a kibang puai ti i hethei uh ahi. Zia chu la hethei leh bang gual a la um tak leh hung duat deu a, bang gual a la um tak leh hung duat dan uh kha lungkim zo lo sek la hi em ti kha nang la kihet ahi. Zia chu ei lam ah kinga ahi, ei duat theina ding uh chu. Zia gual ah chun Pathian in a gochan bîk a duat a doithaw ma ma hi theina ding ah chun ei lamkai in lenpi tak mai in a kinga ahi ti chu i mu thei, i he thei ahi. Tuzan a hin va kingaitua ti, Pathian duat tâk dingin la kigel e? Eima chiat kingaitua ti, Pathian duat tâk dingin i kigelna vem? A châng châng leh chu haksa ma ma sek ahi. Hilele, hun nunung ahi tai ti chu gen kileng le i het suk ahi ziakin, hun tampi nei talo ding i hi ziak un zia thupi hi ka hung têl ahi. Khawvel ah hin sawtpi damna lai in ka ti ngam ki um lo ding ahi. Kum 100 damna lai in ka ti ngam lo ding i hiu maleh, kum 50 le haksa ma ma ta ding tampi ki um ahi. Zia chu ahi ziakin, bang gual a tepte, bang gual a het zing hi ding chu i nuam uh em? Eima chiat kingaitua hitiu. Pathian duat, Pathian chadoithawte gual i hi theina ding ua chun bang a poimaw em i ti ahileh, Pathian thu i sim tam ah, i simte haw kha het ah, sermonte haw i ngai ah, zia kha zui ding kha a poimaw ahi. Biakin kai ding, Pathian la sak khawm ding, Bible thu kihil ding, ahi vang a zia kha biakin pawlam i pawt tak leh practice lo i hileh chu a fail kihi chu. A kanatna um lo ti le hinle ti thei ding khop ahi. Zia chu ahi ding hilo ahi. I sim ding uh, i ngaithâk ding uh, i het uh kha i hinkhua ah i puakdaw ahi chun, zia chu Pathian kipâkna lam, Pathian duat tâk hi theina kalpi masa pen ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Sim le sim tam, het le he tam, ngai le ngaitha tam ahi vang ah a hinkhua practice lo chu um za bei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh Pathian tawh kiholim tam, pauchapna nei tam ding a poimaw ma ma zing ahi. Pathian kiang ah i kipâkna le tun ding, Pathian kiang ah i dana le tun ding, zia chu i mawpuaknau ahi. Ei lawi in chu a tam zaw a hin i poimaw hun chan in i ko a, i kha hilo ding ahi, kipâk hun a le hetmil lo ding ahi. Chuleh, Pathian in ei piaksa, ama piak thuk theina pen kha le poimaw ma ma zing ahi. Thawlawm thaw, uai ai ma ma zing mi tam ah chu, Pathian in a piak ahi lam helo hileh kilawm zing mi tampi um ah chu, tak ah hin um diam ka he puai, mun khenkhat ah um ahi ziak ka gen ahi. Sawm ah pakhat nangawn le pe nuam lo mi tampi um ah chu, Pathian a vek ahi, Pathian in sawm lak ah pakhat bep a ngêk ahi, zia chu le pe nuam lo mi tampi um ahi. Khuti lo ding ahi suapite. Zia chu Pathian in ei duat theina ding, a chadoithawte gual i hi theina ding ua chun, ama ei piaksa, a leng ah i hinna le ama a hina lai ah sawm lak ah pakhat bep ei ngêk chu i hilo ding ahi. Thil dang le pe tham hiti, zia chule ama a ahi, a dang cheng chule ama a hina lai ahi ti kha hetmil lo ding doi um ka sa ahi. Chuleh, mite kiang ah chanchinpha gen, zia cheng pali hi i sep ngei ngei u ahi chun, Pathian â ding ah chun a duat tâk, a doithaw, a gochan bikte chu hi ngei ngei ding i hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Pali i gen cheng uh chu kum 2022 sung ah hin bang tiang tiang, bang zat zat i la sêmdok ta diam u le, va ken thak kit hitiu. En thak kit mawng mawng hitiu. A kum in gen ni le hin, a ni in gen ding le hin, tukum, kum 2022 hi ni 365 um ahi. Ni 239 vel i mang zo tau a. Tukum â dingin, ni 365 lak ah chun, ni 239 vel i mang zo tau a. Ziate haw chu i lungawi tawkna ve, i mat zaw dan uh kha. Tu'hin kum beina ding ah chun ni 126 vel bep i nei uh ahi. Maw, a tam zaw i mang zo tau a, zia i mat zaw dan uh kha i lungkimna vem? Pathian a kipâkna diam? Hun tam zawte Pathian kipâkna i mat diu ka taksang a, hilele a tam sem i mat diu ka doi ziakin ka hung gen ahi. Ken thak kit hitiu. Ni tawmcha, ni 126 vel um pen hi kisik lo dingin, maw, kisik lo dingin mat gua hitiu. Taksa gam ah le kisik lo ding, thagau gam ah le kisik lo dingin mang le hin u ka nuam ma ma zing ahi. Châng 18na chun, Malaki bung 3na châng 18na chun, zia tak chuleh, midik leh migilo kikhiak dan leh, Pathian nasêm leh sêmlote kikhiakna chu, kikhiakna mu chian ta'n lau, a ti. Midik leh diklo, Pathian nasêm leh sêmlo i mu chian ni ding uh chu tung pai ding ahi tai. Zia ni chu naicha um ahi tai. Hung tung pai ding ahi. Bang gual in tepte la hi diam? I kochuam sung ah chun tu a umte ka genna thu hilo in, kochuam memberte haw'n thugen sawt ti a tepte bang le ki um thei intin, thugen thiam a tepte le um mai thei intin, thugen thiamlo a tepte le ki um intin, chutna le a nunung ah kichu mawng dan a tepte le mi um thei. A malam ah kichu deu ah tepte le mi um thei. Ma, bang gual chu hitaleh, tuni'n mite ei teptena kha leh a poimaw a, van Pathian ei teptena kha leh a poimaw ma ma zing ahi. Bang gual ah tepte la nuam em? Bang gual ah het zing hi ding la nuam em? Ti chu nang leh kei in tuni'n i kisiam ding ahi. Nana i Bible châng simna 16na na gen gual ah khan, i ngaituanate, i kiholimnateu haw hile Pathian in ngaitha zing ah, tepte tâk a sakte tepte ahi ti i Bible in ei genpiak a. Zia tepte tâk a sak ah hinkhua mang tamte chu a cha doithawte, ma, a duatte dingin a siam a. Hun tawp ni tak leh bang ziak a i tepte hem i ti leh, midik leh migilo kikhiak dan chu hung kimu ding ahi. Zia ni chu nai ma ma ta ahi. Tuni'n Pathian nasêm leh sêmlote haw kikhiakna le hung mu ngei ngei ding i hi u hi. Tuni i leng un, Pathian in tepte tâk a sak hinkhua i mat u, Pathian nasêm, Pathian kipâkpi, kochuamte i mimal mal ua leh i hi theina ding un, a thu tawmchai genteu chu pha ni chan ding chiat un malei sawmpi ta inla, i chan chun gen ing e, ka kipâk e. Ka kipâk e.